2081 चैतके 26 गते अरगा ताङ्देरिङदा उदि चिम्यासङ दिपगबेदे चाङमा मिथङ अरगा नु छेमा राया छेमा कागातिया मेन्दो शर्कनु केरौ अरगा क्य अले पकोक्पा अरगा अले तिति चिला अबले शाक्यो यामची उनुबा मा टुनु कम जे बेगे रसेनु अले दा थेर थेर मेन्दो शर्कनु अरगा अले पेना जै अरगा मेन्दो शर्सिन लाप त्याउ चे किस। अ दुनु। र यो दुङ्गर अले दिदी चाहिँ सावा सिस्नो हे।